السلام علیکم سامعین، تہاڈا اپنا شوکت علی راجہ سلام عرض کردا ہے۔ بڑے مشکور ہاں تہاڈے پیار توں۔ اللہ میاں دی بڑی رحمت ہے، اللہ دا بڑا کرم ہے۔ اوہ ذات جیہڑی اللہ دی ذات ہر اک دی عزت بنائی رکھے، سکون دے۔ میریاں دعاواں تہاڈے نال نیں۔ جنیاں دعاواں تسی ساڈے لئی کردے ہو، میں اللہ دے حکم نال تسی جنا چاہندے ہو، اس توں زیادہ تہانوں پیار کرنے آں۔ تے میں کوشش کری دی تہاڈے نال گل بات وی ایسا کردے رہیے، نرا ایہہ نہ ہووے گانے گاندے رہیے۔ تے ایہہ گل بات کرن نال ہور مزید جیہڑے تعلق نیں اوہ مضبوط ہو جاندے نیں، کیونکہ ملن جلن دے تعلق رہ گئے نیں۔ باقی تے رشتے داریاں مک گئیاں نیں، باقی دا تعلق میرے خیال ہے اللہ دی ذات بہتری کرے۔ خیر، گلاں کردے رہاں گے تہاڈے نال۔ میں اک دسنا چاہ رہیا ساں کہ پچھلے دناں چ تہاڈے نال میں گفتگو کر رہیا ساں اک پروگرام تے، شادی دے تے، کہ ساڈے جنے گانے سی اوہ 60-70 چینل بنا کے لوکاں نے اوہناں نے اپلوڈ کیتے سن۔ لیکن خیر، اوہ تہاڈی اور ساڈی جان چھٹ گئی۔ اوہناں نوں اسی ایہہ کیتا کہ اوہ سٹرائیکاں دے کے اوہناں دے چینل اڈ گئے، بند ہو گئے۔ اوہ جنے اوہناں ساڈے گندے تھم لا کے تصویراں دے لائے سن، جیہڑے مینوں برداشت نئیں ہو رہے سی، تے اوہ تہانوں وی نئیں رہے سن، کیونکہ تسی سانوں دسدے رہے ہو۔ تے اوہ اللہ دے حکم نال ساڈی تہاڈی اوہناں لوکاں توں جان چھٹ گئی۔ اور ہن ایس ویلے میرے ناں توں شوکت علی راجہ آفیشل چینل جیہڑا اے، اوہ اللہ دے حکم نال اک ای اے۔ اور تسی اوہدے توں سن رہے او، بڑی خوشی ہوندی مینوں، بہت زیادہ خوشی ہوندی کہ اس چینل تے اسی جنے گانے نیں اوہ اسی اپلوڈ کرنے پئے آں۔ پچھلے دناں چ، تھوڑے دن ہی گزرے نیں، اسی لائیو پروگرام کیتے نیں، لائیو جیہڑے کردے رہے۔ اوہدے چ کافی تہاڈے واسطے اچھی اچھی انٹرٹینمنٹ جیہڑی اوہ اسی دتی ہے۔ اور اوہدے واسطے اسی اک الگ چینل جیہڑا اوہ بنایا ہے۔ ایہہ جیہڑے شادیاں دے پروگرام نیں، جنے تھیٹر دے پروگرام ہون گے، اوہ سارے اسی اوس چینل تے لے جاواں گے۔ اور اوہ چینل جیہڑا ہے، اوہ شوکت علی راجہ انٹرٹینمنٹ دے ناں توں اسی یوٹیوب تے اوہنوں آن کیتا ہے اور اوہدے چ اپلوڈ جیہڑے نیں اسی پروگرام سارے جیہڑے نیں اوہ کرنے پئے آں۔ اوس چینل تے، شوکت علی راجہ آفیشل چینل تے تہانوں اوریجنل گانے جیہڑے اسی نویں ہن ریکارڈ کرنے پئے آں، اوہ ملن گے، یا جیہڑے اسی پچھے وی گائے نیں، جیہڑے تہانوں کتوں نئیں ملدے، اوہ اسی اودھر اپلوڈ کراں گے، جیہڑے جینوئن گانے ہون گے ناں۔ تے جیہڑا شوکت علی راجہ انٹرٹینمنٹ چینل جیہڑا اسی نواں بنایا یوٹیوب تے، اوہ تہاڈے لئی بنایا ہے، تہانوں مشکلاں پیش نہ آون۔ جیہڑے ساڈے شادیاں دے پروگرام نیں، میلیاں دے نیں، تھیٹراں دے نیں، جیہڑے تہاڈے نال ساڈی گفتگو وی ہووے، جو ہوندی، اوہ اسی سارے چک کے اوہدے تے، شوکت علی راجہ انٹرٹینمنٹ تے اسی، جیہڑا تہاڈے نال اج گفتگو کرن دا میرا سی، اوہ ذہن چ ایہہ سی گل کہ تہانوں دسیا جائے۔ بڑے لوک فون کر کے پچھ رہے سن کہ ایہہ جی اوہ لال رنگ دی تصویر لگی ہوئی تہاڈی ناں، جوانی دی، لیکن اجے وی اسی جوان ہی آں، ایڈی گل کوئی نئیں کہ اسی مطلب وڈیرے ہو گئے۔ اوہ تصویر لگی ہوئی اوہدے تے ناں، شوکت علی راجہ انٹرٹینمنٹ چینل تے، جیہڑا اسی نواں ہن بنایا ہے۔ تے اوہدے چ تہانوں ایہہ ساڈے پروگرام جیہڑے سارے نیں اوہ ملن گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ جو جو اسی گا رہے آں، جو جو پروگرام کرنے پئے آں، جو جو اسی، تہانوں گلاں وی بڑیاں اچھیاں لگدیاں نیں۔ ایہہ ہن پچھلے دناں چ اسی پروگرام کیتا ہے، اوہدے چ اک گانا سی، "تیری بن گئی عزت زمانے تے، بدنام ہویا تے میں ہویا، تینوں ہیرے موتی دیون لئی نیلام ہویا تے میں ہویا۔" اوہ گانے چ اسی 2 توں 2.5 منٹ دیاں، اک دوست سی اوتھوں مل گیا سانوں، اوہنے سانوں فرمائش کیتی بھئی سانوں فلانا گانا سنا دیو، تے اوہ فیر پھس گیا ناں۔ اوہدے نال بڑیاں اسی اچھیاں اچھیاں گلاں، ہسن کھیڈن آلیاں، تہانوں ہسان کھڈان آلیاں گلاں کیتیاں۔ میں اوہنوں پچھیا، بلوچ سی ناں، اوہنے دسیا جی میری ذات بلوچ ہے۔ میں کہیا بڑا مزا لاں گے، اک ماہیا وی سنایا اوہنوں میں۔ بڑا راضی ہویا۔ فیر میں اوہنوں عشق دیاں گلاں وی پچھیاں، سارا پچھیا، لیکن اوتھوں آ کے تھوڑا جیہا ناں ڈر گیا کہ میں ایہہ وی نال دسی گل ناں بھئی عشق کریے تے چھتر پولا وی ہوندا ناں۔ اس گل توں بڑا انجوائے کیتا اوہنے۔ خیر، اوہ ساڈا تسی لائک کردے پئے او، بہت زیادہ ماشاء اللہ اوہ گانا اوہ چلدا پیا۔ اوہ گلاں تسی چاہندے ہو ناں، اسی اوہ کر رہے آں کہ تسی گلاں باتاں وی سننا چاہندے ہو، نہ کہ بندہ گاندا ہی رہے۔ تے میری ہن بھراواں کی ایہو ریکوئسٹ سی، جیویں تسی اگلا چینل ساڈا جیہڑا سی اوہنوں سبسکرائب کیتا ہے یا جنا تسی اوہنوں پیار دتا ہے، اوہدی طرح ہی ایہہ وی تہاڈا ہی چینل اے، شوکت علی راجہ انٹرٹینمنٹ دے ناں توں میرا چینل اے۔ تے اوہدے چ تہانوں ساڈے سارے پروگرام ملن گے۔ اور اوہنوں وی ایس طرح ای جیویں دوجے چینل نوں سبسکرائب کیتا ہے، دوستاں نوں وی دسو اور تسی وی کرو، اور جیہڑا ناں اوہدے توں گانے ان شاء اللہ تعالیٰ تہانوں سارے پروگرام ملن گے۔ ایہدے نال نال ان شاء اللہ ملدے جلدے رہاں گے، گپ شپ وی ہوندی رہے گی ایس طرح۔ تے اسی نویں گانے وی ہن ان شاء اللہ تعالیٰ تہانوں سنا رہے آں عنقریب تھوڑے دناں نوں۔ تے ایہدے نال ہی سانوں اجازتاں، اگلے واری ان شاء اللہ فیر دو چار دن بعد تہاڈے نال گپ شپ ماراں گے۔ تہاڈا اپنا، دعاواں چ یاد رکھنا، شوکت علی راجہ۔